Тят юксне, што пяле частта меле минь ушеды спектакленьке театраса, миндейнек тоса эряви улемс. Аф, аф, мон мзярс парксан и карман ащема тяса нинге аф ламос. Аф, аф эйндан, ушеса тячи лямбе. Давай, няемозонк. Привет! Как здорово! Меня зовут Оксана, и вы мне знакомы. Я сейчас услышала, что ты говоришь на мокшанском. Это большая редкость для нашего города. Мордовская молодежь уже не говорит. Скажи, ты коренная мокшанка? Привет, меня, кстати, тоже зовут Оксана. Да, я мокшанка. Ты поняла все, что я говорила? Да, я все понимаю на мокшанском языке, к сожалению, просто не разговариваю на нем. Просто от непривычки. Мне не с кем пообщаться, кроме как с бабушкой или мамой дома или в деревне. Кода пара, эста мон карман корхтама мархтот мокшекс. Кда тон мезевок аф шарьхкодят, то лоткафтомак, азк мондейне. Отлично, было бы здорово пообщаться с тобой на мокшанском. Тонь ули Саранскяйса кивок, кинь мархта тон корхталеть мокшекс? Нет, к сожалению, таких друзей в Саранске у меня нет. Если опять же только в деревне, но мы бываем редко. Эста минь карматама мархтот корхнема сяда тов и шиста шис, валста валс минь карматама лятфнема мархтот мокшень кяльть, мокшень валхнень, и мон надиян, што пяк курок тон ушедат корхтама мокшекс. Я была бы только рада тому, что снова поговорила на мокшанском языке. Кстати, содасак, кода кармай минь лемоньке, Оксана лемсь, мокшекс? Нет, не знаю. Есть такая, ули мокшекс, да. Ули тяфтама лем, Аксю, но тяфта корхтайхть сяда сире ломаттне. И идькспингста мон лятфтаса, алязе мондейне фалу мярьгондсь Аксю, и мондейне пяк кяж, афи лятфтаса, мес тя мондейне так мялезон. Но тяни няйса, цебярь лемсь Аксю. Тонь тоже лемце Аксю. Аксю, слушай, нужно запомнить. На самом деле я слышала, опять же, от бабушки то, как она меня называла Аксю, но я не знала, что это имеет какую-то связь с мокшанским языком, именно с ним. Спасибо, здорово. Кодама валхт тон нинге лятфтат? Ну, на самом деле я многие слова знаю и помню. Например, это лопа, мокшанский лист. Сейчас у нас сёксе, осень. Тон кельгсак сёксеть? Кельгса. Мон кельгса сёксеть, да. Класс. Аст мезевок эсь колгат, коса тон тонафнят? Мон тонафнян филологическай факультетса, эрян Саранскяйса. Если только монь щавазе шачсь Темниковскай районца. Ну, тон почти корхтат мокшекс, нинге аф ламос, и мон арьсян, тон вишкста тонадсак мокшень кяльть. Эряви аньцек сяда оцю тяфтама практика. Эряви практика, да. Пингсь, мондейне тяни эряви молемс театрав. Ульсь пара мархтот содавомс. Кулхцонтт, а пади тон молят мархтон? Тячи национальнай театраса няфтихть мокшень кяльса спектакль, сонь лемоц «Куйгорож». Тоса сембось кармай мокшекс. Туят мархтон? Да, мон молян, ведь мон теперь кати-мезе мярьган, корхтан мокшекс, и тоса можна кулемс лама мокшень вал. Тоса лама мокшень вал, да, и кда тон мезе аф шарьхкодят, минь Марина ялгазень мархта тондейть азсаськ, сон тоже мокша. Да. Адя? Ой, спасибо тондейть. Тондейть, получается, да. И ведь на самом деле у меня еще есть какие-то ошибки в моей разговорной мокшанской речи, но я думаю, что теперь я смогу вернуть снова себя к подобному разговору. Пошли? Да, или пойдем. Адя? Адя.